बेमेतरा जिला के झाल गांव म सहकारी समिति के मैनेजर के खिलाफ किसान मन ला घूस मांगे के करिन हवे शिकायत। कलेक्टर ह कहिन हे कि जांच के बाद दोषी अधिकारी मन ला दे जाही सजा। बेमेतरा जिला के नवागढ़ क्षेत्र के अंतर्गत सेवा सहकारी समिति झाल गांव के किसान मन कलेक्टर से लिखित शिकायत करे हें कि उहां सहकारी समिति के सहायक प्रबंधक रितेश अग्रवाल ह किसान मन से 1000 रुपए से 5000 रुपए तक के रिश्वत ले के बाद ही धान तौले के काम करत हे। किसान मन के विरोध होए के स्थिति में ओह प्रशासन के ताकत दिखा के लोगन मन ला रिश्वत दे बर मजबूर करत हे। ए मामला में कलेक्टर के कहना हे कि जैसे ही लिखित शिकायत प्राप्त हो गे हे, पूरा मामला के जांच करके दोषी व्यक्ति ला सजा निश्चित रूप से दिलवाए जाही। जो ओआईसी इंचार्ज हैं, उनसे मैं इस बारे में अभी बात करता हूँ और अगर संबंधित पे कोई कार्रवाई की आवश्यकता होगी, तो हम जरूर कार्रवाई करेंगे। मोर समस्या हे रितेश अग्रवाल, सहायक समिति प्रबंधक हे झाल में, वो बदतमीजी से बात करथे, किसान मन से पैसा भी वसूली करथे। पैसा के खैर डिमांड मोरो से रहिस हे, मगर मैं दे नइ हौं। ओखर बाद पंजीयन, मतलब जो हमर मन के पर्ची कटथे लाल कलर में, ओरिजिनल कटत रहिस हे पेन से लिखित वाले, ओला नइ देना हे। आजकल नियम बदल गे हे, तो ऑनलाइन देत रहिस हे, तो ऑनलाइन में सील लगा के देइस। मैं ओला निवेदन करे हौं कि सर, आप समिति प्रबंधक हो, सहायक समिति प्रबंधक, तो एमा साइन कर दो। तो "मैं नइ करौं, तोर लिए अलग नियम बनाहूँ का?" तो ओखर बाद मैं बोलेंव कि नहीं, ये गलत बात बोलत हस। तो बोलथे, "जोशी साहब मेर जा, समिति प्रबंधक।" समिति प्रबंधक ला फोन लगाएंव, वो बोलिस, "नवागढ़ आ जा।" नवागढ़ में जो बैंक मैनेजर सर हे, वो फिर जाके साइन करिस, बोलिस वो "मैं चमकाहूँ" करके। तो ए रितेश अग्रवाल ह बहुत बदतमीजी से, मतलब, माँ बहन के गाली में उतर गे रहिस हे। रितेश अग्रवाल सहायक समिति प्रबंधक हे और धान के खरीदी के फड़ प्रभारी हे। रितेश अग्रवाल के शिकायत लेकर के यहाँ आया हूँ, रितेश अग्रवाल समिति सहायक। तो उन्होंने, मेरा 16 तारीख के टोकन रहा, उन्होंने मेरे धान को खरीदने से इनकार किया। न खरीदने पर उन्होंने 10,000 का डिमांड रखा। मैंने बहुत उसके पास गिड़गिड़ाया, पाँव पलोटी पड़ा उसका, तब भी उन्होंने नहीं समझा। लास्ट में मुझसे उन्होंने 5,000 रुपये का ले ही ले आखिर। मैं किसी दूसरे भाई से तुरंत वहीं पर कर्ज करके उसको दिया हूँ, तब जा करके शाम को मेरा धान का खरीदी हुआ है। मैं धान सोसाइटी झाल में बेचे ला रहे हैं, और धान नमी है कह के ना, वह पैसा लेके डिमांड करिस 5,000, और मैं 5,000 नहीं दे भैया, कम लगा लेगी तो 3,000 में माने। नमी 20% ऐसे करके वह ना। और रितेश अग्रवाल ना, वो जब समिति प्रबंधक, उप समिति प्रबंधक है। और वह जब मैं 3,000 रुपया दे दें तो वो नमी कहाँ भाग गे भैया? पैसा नहीं पाए तो नमी बोलत रहिस हे, और पैसा दे तो नमी कहाँ से गए? कलेक्टर के कहना है कि यदि कहीं आसपास के दूसर समिति में भी ऐसे ही कोई मामला है, तो वहाँ के किसान मन ला भी लिखित शिकायत दर्ज कराना चाहिए, जेकर से धान खरीदी के नाम पे होने वाला भ्रष्टाचार ला रोके जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंगहा न्यूज़।